Yes, you get something to eat? No, we're not getting anything. Whose banner is that? I've got a nice one. There's anything wrong with that, but it's set the atmosphere. So what's your new friend's name, Marion? It's called By forcing the Book of English Common Prayer upon the Cornish people, they successfully killed the Cornish language. It is very much like you going home tonight, switching on your television, and suddenly all the programmes are in Norwegian. You don't understand it. And tomorrow morning, you've got to start learning pretty quick. We had not planned this. Could take me ages to hurry this process up. Maybe I can get a job as a flagpole. Get a job as a flag shop. Here, let's have some. It comes as they almost certainly, A bobel a Gernow, yth on ni omma dhe berthi kov, kov agan yeth. Hemm o gwrys dre vras gans an governans Sowsnek, gans mercenaries Almaynek, Italek ha Kembrek, neb a wrug ladha ogas 5000 Kernow. Nyns eus kov, nyns eus kovadh an benenes, an fleghes a-wosa a wrug merwel dre voter, awos bos an balyow, an pyskogyon hag an bargenyow tir gesys heb den vyth. Ragov vy yn personek, yth esov vy omma dhe berthi kov oll an dus a wrug merwel. Y'ga mysk yw 900 den, prisner anervys a ladhas yn 10 mynysen. Y'ga mysk yma ogas 1000 den ow fia dhe Wlas an Hav, ledhys, hag ynwedh 1000 den o ledhys, kregys gans Sir Anthony Kingston yn Kernow a-wosa. Oll war-barth, nyns eus ger yn yeth Kernewek, nyns eus ger yn yeth Sowsnek rag hemma. An Holocaust Kernewek, Holocaust, an Holocaust Kernewek.